कुंवर वियोगी मेमोरियल ट्रस्ट के आज इस मंचन में हमारे बीच में प्रमुख रूप से उपस्थित पद्मश्री बलवंत ठाकुर जी, गोवर्धन सिंह जम्वाल जी, हमारे प्यारे मित्र विक्रांत जी, कर्नल जम्वाल जी, रविंद्र सिंह अमन जी, ललित मगोत्रा जी, रायपुरी जी, हमारे सभी उपस्थित कला प्रेमी, प्रेस के मित्र, सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मुझे लगता है 30 अप्रैल के बाद, जिस दिन मैं डिप्टी चीफ मिनिस्टर बना था, उस दिन के बाद ये 30-40 मिनट आराम के मुझे पहली बार मिले। कला के साथ विशेष प्रेम है और जो मुझे बताया गया कि इसके बाद भी बहुत अच्छा मंचन होने वाला है। वक्त की पाबंदी के कारण नहीं देख पाऊंगा, लेकिन मेरे मित्र यहाँ सुरजीत साहब बैठे हैं, सेठी जी बैठे हैं, मैं इनको बोल दूंगा, इसको आप कैमरे में उतार दीजिए, मैं बाद में इसको देख लूंगा। संचिता ने एक बहुत अच्छा यहाँ पर कथक नृत्य जो दिखाया है, ये हमारी भारतीय परंपरा है। डोगरी के साथ इस मंचन का अपने आप में महत्व बढ़ जाता है। अपनी भाषा को, अपनी शैली को, अपनी सभ्यता को जिंदा रखना, मैं मुबारक देना चाहता हूँ गोवर्धन सिंह जम्वाल जी को, जिन्होंने विशेष ये जो इनिशिएटिव लिया है। मैं तुस आखा दे डोगरी बोलने। नहीं, भलेखा लग्गी गेआ, नहीं, मैं डोगरी गै बोलनी ही। असल च मैं ज़्यादा जम्मेआ पलेआ पंजाब च गै, इस करियै थोह्ड़ा जेहा डोगरी पंजाबी दा असर कट्ठा दिखदा ऐ, लेकिन कोशिश करना अपने कोलों। हून राजनीति च आइयै ते आदमी रंग बरंगा होई जंदा ऐ, पंजाबी बी आई गेई, डोगरी बी आई गेई, ते हिंदी बी, जित्थै बी ओह्दा भाशन देना होऐ, उत्थै देना पौंदा ऐ। ते मेरा कुल मलाई आखने दा एह् मतलब ऐ कि बड़ी देर अस लड़दे रेह्, डोगरी गी अठमें शेड्यूल च लेआओ, अठमें शेड्यूल च लेआओ, लेकिन उस प्रधानमंत्री ने, अटल बिहारी वाजपेयी जी दे बेल्ले जदों एह् डोगरी अठमें शेड्यूल च लेआंदा गेआ, जिस तरह उसी बढ़ावा मिलना चाहिदा ही, मिगी लग्गेआ ओह्दे च बी हाल्ली कोई कमी ऐ। मैं बड़ी जगह अपनी इक क्हानी सनाना, इक परिवार च मैं गेआ ते उत्थै इक बच्चा डोगरी बोलन लगा ते मां ने उसी कस्सियै चंड मारी। ओह् अपने दादे कन्नै बोलन लगा ते मिगी अपने आप च अजीब लग्गेआ कि डोगरी बोलना कोई जुल्म ते होई निं गेआ। इस तरह दा कुछ परिवारें च अज्ज हाल्ली बी होआ, लेकिन जेह्ड़े समाज अपनी बोली, अपनी सभ्यता भुल्ली जंदे न, मिगी लगदा ओह् समाज जैदा देर जींदे नेईं रौंह्दे। साढ़े डोगरें दा इक बड़ा बड्डा इतिहास ऐ, अस उस चीज गी बचाइयै रखचै। इसलेई साढ़े सारें दी इक जिम्मेवारी ऐ कि अपने घरें च, अज्ज दिक्खो, तुस गुजरात च जाओ, गुजराती बोला करदे न, पंजाब च जाओ, हर घर च पंजाबी, कोई बच्चा ऐसा नेईं ऐ। ठीक ऐ, ग्लोबलाइजेशन दे कन्नै सानूं इंग्लिश सिक्खना जरूरी ऐ। पूरे हिंदुस्तान च सानूं हिंदी साढ़ी मां ऐ, लेकिन इस तो इलावा साढ़ी डोगरी बोली बी ऐ, ओह्दा बी घर घर च प्रचार होना चाहिदा। मैं उम्मीद करना कि अस सारे जब तक एह् प्रण लेइयै नेईं जागे कि डोगरी साढ़ी बोली गी असें अपने समाज च आम, जदों बी तुसें कश्मीरी लोकें गी बी दिक्खेआ, हर बेल्लै कश्मीरी बोलदे न। मैं जदों केई बार उत्थै बैठे होर सानूं समझ निं आंदी, आखा दे केह् न। ते हाल्ली साढ़ी जेह्ड़ी डोगरी ऐ, ओह्दे च तुसें विशेष करियै हाल्ली ओह्दे च पंजाबी दा टच बी ऐ, अस गुजराती बी समझी जन्ने, जिसी डोगरी आंदी ऐ ना, जां हिंदी आंदी ऐ ना, मिगी लगदा ओह् राजस्थानी भाशा, पंजाबी भाशा, जेह्ड़ी आस-पास नार्थ इंडिया दी भाशा न, अस ओह्दे कन्नै सारे गी समझी सकने। इस करियै अज्ज इस जेह्ड़ा इक इनिशिएटिव लेआ गेआ, एह्दे च इक प्रण करियै जाना कि असें दिन च अद्धा दिन डोगरी, ठीक ऐ, जिस तरह तुस कोई अंग्रेजी बोलने आह्ले लोक लभदे, तुस अंग्रेजी बोलो, हिंदी बोलने आह्ले लोक लभदे, लेकिन अद्धा दिन घट्ट तो घट्ट सानूं डोगरी बोलनी चाहिदी, विशेष करियै अपने परिवारें च डोगरी बोलनी चाहिदी ऐ। बाकी मैं चांह्दा ते ऐ ही कि इस कला दे विच जैदा, कि इस तरह दा भाशन भूशन देइयै, तुस सारे मंचन दिक्खने आस्तै आए दे ओ। ते इंदा शुक्रिया करदे होए, विशेष करियै जेह्ड़े प्रोग्राम च किस्म टिक्कू होर होंदियां न, ओह् प्रोग्राम वैसे अच्छा बनी जंदा ऐ। में ते आखना कि जित्थै जिस कोई बंदा भी, इस करियै इक बारी फिर तुंदा बड़ा बड़ा शुक्रिया अदा करदे होए, बाकी चाहना कि तुंदे लोकें दियां दुआवां मिलदियां रौहन ते मैं इʼयां गै तुंदे च आंदा रौहां। तुंदा बड़ा बड़ा शुक्रिया।